Dá mun áiggun muitalit Sveinii muitalusa, duohta muitalus, maid mun lean vásihan nieiddažin. Dat lei novembermánnu. Ja mis lei hytta doppe Suolojávrris. Ja áhčči lei bidjan juokŋasiid dohko. De mun vulgen mielde, mii vulggiimet vuodjit herggiiguin. Juo, ja de olliimet dohko hyttai. No ja de bođiimet sisa. No ja beavddi alde lei reive. Mii láviimet guođđit čoavdda dohko, oahpes olbmot fal besse mannat sisa jus dat bártidit. Ja dan reivve de rabai áhčči. Ja doppe ledje ruđat, báberruđat. Dat ledje Suoma márkkit. In mun muitte gal man ollu. Ja dat de reive, dan de čájehii munnje. Dat gal ieš logai, in dal mun livčče dan ipmirdan nu. Na moai gal nohkaime ja, no beaivvi manaime oahpaime daid juoŋasfirpmiid ja guolit dat gal ledje olu, oalle buolaš vel. Na šattai eahket. Na de gal áhčči lohká munnje: It galgga ballat fal, jus boahtá guossi ihkku. Na in dal mun jearran dan eambbo guossi. Na guossi lea guossi. Na mun nohkken. De mun gulan heasttadivgga, nu boahtá heasta, vuodjá. Ja de rahpasii dat uksa, olgouksa. Ja doppe lei olmmoš mas lei ránes rátnu, ieš lei gal dan ránu nu bidjan. Ámadadju gal oidnui veahá ja sámi šávka oaivvis. De gal áhčči njuikii bajás seaŋggas. Ja dadjá ja sánol: Don sáhtán beargalat, gáidda eret dás. Ja de gal de jaskkodii. Ja mun dan guovllan ránu vuolde. Oidnen áhčči manai olggos, jávkkai juo olgun. De bođii sisa ja čohkkedii ommangáddái, bijai dola, bijai gáfe liegganit. De lohká: Risten, gullet go don? Mun lohken, mun gal gullen ja oidnen maid gii lei. Juo, ja logai ahte dál dat ii boađe šat diet olmmoš. Ja de moai nohkaime ja iđđes de logai: Muittát go dan reivve ja ruđaid? Mun lohken, na daid dat gal mun oidnen. Na mii lei. Na dat ii lean buori vuolis, de guossi bođii. No. Ja de logai: Ledjet go ballan? Mun lohken, in dal mun gal nu, na veahá mun dat gal ballan ledjen. Ja muittán gal dan dego. Ja dan olbmo maŋŋil, go mun oidnen, dat lei oahpeslágan olmmoš. Mun lávejin álo muitit dan dáhpáhusa, manne son nie galggai. Ja die dat lei mus dat muitalus, de eambbo ii lean. Ja dat heive hui bures, skábmamánnu dat lei. Juovllaide ruoktot mii gal bođiimet, guolit ledje dievva mielde. Juo, nie lea. Dá lea nubbe eará tuvra, fas seamma guvlui. Ja de vulggiime áhčiin herggiiguin. Ja lei eahket dalle go mii vuodjáimet Suolojávrris. Ja de mii vujiimet. Ja mun lean vissa nohkkan gal dan rehkii, go mun gulan dál dat gal lea mu heargi nu jaska, dat ii lihka reahka, ii gullo mihkkege, álgen geahččat, na go oainnán, dat gal nu guohtu dat mu heargi, mannan dan luottas siidui. Na ja, in mun gal ipmirdan dalle. Ja bievla dat lei vel. Ja luomejeaggi han vel, dakkár balsajeaggi. Ja dat orru dego olmmoš čohkkámin, doallamin dan hearggi, beaska orron alde. Na de mun gal gullen ja čurven: Maid don dagat? Na juo. Ii dat vástidan dat olmmoš, ja dat, na mun das biddestin dan hearggi. Na gal de manai fas luotta ala. Ja fas vuodjái. Dat mun gal lean bázildan dan olu, áhči lea guođđán, mun bázildan. Mun gal dovden, dál gal guhká ovdal ollen hyttá lusa. Gal bohten dohko hyttá lusa. Áhči logai son de juo bidjan dola. Logai son jurddašii son viežžat, muhto son árvidii don daga gullat. Na juo, dat gal manai hui bures. Mun maŋŋil go sturron, rávis olmmožin šadden, álgen jearahallat dan áhčis manne beola lei gasku dálvvi, eará sajis ii lean beola. Mu heargi gal bisánii beolii. Ja logai: Na, áldu niegadan dieđusge dan. Ja de šattai nu ahte vel dán beaivvi vel odne mun in stáđa dien jeakkis luopmániid čoaggit. Ja lávejit balssain hirbmat eatnat luopmánat. Mun dohko mun gal in mana. Mun muittán, de dan iežan muitalusa mii dáhpáhuvai. Ja de lei maid duohta, muhto mun dieđusge niegadan beali. Niegadan lei. Juo, ja de eambbo gal mun in dieđe šat dan. Gal dat livččii olu. Na de mii leimmet doppe. Dál dat gal ahte álgán luotta ráhkadit, biilaluotta mii dál Máttaluobbalii, doppe lean biilaluodda. Mii leimmet mánát. Ánte-čeazi mánát dat orro oainnat doppe, de lei. Ja leat veahá seavdnjat. Ja mii láviimet nubbi nuppi mieđuštit. Ja mii vulggiimet mieđuštit de Ánne-siesá Beaddá goit lei. Mun in muitte leigo Elle Máret. Ja mii dal de vulggiimet. Vácci olliimet dohko biilaluotta ala, ođđa luodda dalle ahte gal hui olu gearggihit ja lei asfálta, eadis mun osa. Na de mii vulggiimet. De mii oaidnit, dat gal bohte olbmot min ovddal. Vuoi hearrás, na máhppot diet. Dain vilges guhkes biktasat nalde. Ja ledje golbma olbmo. No na mii gal de ballaimet ovtta riežu, viehkaleimmet ovtta guvlui. Ja mii viegaimet dohko min viesu lusa luohkás bodnái diekko, ja logai mii gal dat, de dat mii gal leat ballán. Ja mii eat dieđe vel odnege mat ledje olbmuid. Dušše libžo hirbmat gieđaid ja vilges biktasat. Mun gal jáhkán dat balddáhalle min. Dološ áigge lávejedje balddáhallat mánáid. Ja de šattai dakkár, ja duostta seavdnjat, ja de gal lei máŋggasaivvu. Die lei okta fearámus. Juo.